Isawl dax Yasuɛ s-mddn, yini-asn: Nkkin a-igan tifawt n-ddunit. Wanna didi ittmunun, rad-as-tili tifawt n-tudrt. Ur ra-sar ifttu ɣ-tillas. Lliɣ ifta Yasuɛ d-uɣaras, iẓr yan urgaz iga abukaḍ zɣ lliɣ ilul. Sqsan-t imḥḍarn-ns: Way amslmd, max aylliɣ ilul ɣwad ibbukḍ? Nizd f-ssibt n-ddnub-ns, niɣd f-ssibt n-kra n-ddnub skrn-tn ayt-dars? Isawl-d Yasuɛ yini-asn: Ur d f-ssibt n-ddnub-ns niɣd ddnub n-ayt-dars, walaynni ilul ɣmkad bac a-gis ibayn ma-ra-iskr Rbbi. Illa fllanx maḥdd illa uzal, a-nskar iskkirn n-walli-yi-d-yuznn. Irad-d-yack yiḍ, ur ra-iẓḍar yan a-gis iskr yat. Kra kkix ɣ-ddunit gix tifawt n-ddunit. Lliɣ inna mayad issufs f-wakal, yadr talaɣt s-ilufsan-ns. Yuɣm-tt i-walln n-ubukaḍ, yini-as: Zayd tssirt ɣ-ifrḍ n-Silwam. Tga lmɛna n-Silwam amazan. Iddu ubukaḍ ilmma issird, iwrri-d isfaw. Ar-smmqsan wadjar-ns, ntni d-willi t-iẓran ar-itḍalab. Ar-ttinin ingratsn: Nis ur d-ɣwalli ittgawarn ar-itḍalab ayad? Kra inna: Nttan aya. Kra inna: Uhu, ɣir irwas-t. Imma ntta irur-asn: Nttan nnit ad-gix. Sqsan-t ilmma: Mamnk as-twrrit tsfawt? Yini-asn: Ɣwalli mmi ttinin Yasuɛ, yudr talaɣt iɣm-tt i-walln-inu. Yini-yi: Zayd s-Silwam tssirt. Ddux ssirdx isfiwx. Inin-as: Imma ntta, mani ikka ɣila? Yini-asn: Ur ssinx. Awin argaz lli s-ttin ikkan ibbukḍ s-dar ifarisiyin. Ass n-usunfu a-iga ɣassan, ɣ-yudr Yasuɛ talaɣt irẓm alln-ns. Sqsan-t ifarisiyin f-mamnk as-iwrri isfaw. Yini-asn: Iɣma talaɣt i-walln-inu, ssirdax isfiwx. Kra ɣ-ifarisiyin ar-ittini: Ɣwan iban is ur d-Rbbi a-t-id-yuznn, acku ar-iskar ɣ-wass n-usunfu ma-gis ur-iḥllan. Imma wiyyaḍ ar-ttinin: Yan iffuɣn aɣaras n-Rbbi, nis-iẓḍar a-iskar zund lmuɛjizat-ad? Bḍun ntni ingratsn. Sawln dax s-walli s-ttin ikkan ibbukḍ, inin-as: Imma kiyyi lli mmi irẓm alln-nk, ma-ra fllas tinit? Yini-asn: Nnabi a-iga. Walaynni imɣarn n-ayt-Yudaya, ur uminn nis-ttin ikka ibbukḍ iwrri isfaw. Aznn ilmma mad-ittawin ayt-dars. Sqsan-tn: Nis d-iwitun ayad? Nis d-ɣwad a-f-a-ttinim ilul ibbukḍ? Mamnk as-iwrri isfaw? Sawln ayt-dars, inin-asn: Nssn nis d-iwitnx a-iga, ibbukḍ zɣ-tlalit-ns. Walaynni ur nssin mamnk as-iwrri isfaw, ula nssn ma irẓmn alln-ns. Sqsat-t, ati argaz a-iga, iẓḍar a-isawl f-ixf-ns. Ɣmkad as-nnan ayt-dars, acku ksuḍn zɣ-imɣarn n-ayt-Yudaya. Mcackan-d imɣarn yadlli ad-ssufɣn zɣ-tgmmi n-tẓallit wanna innan nis d-Yasuɛ a-igan Lmasiḥ n-Rbbi lli s-a-tqqln. Mayan a-f-nnan ayt-dars: Sqsat-t, argaz a-iga. Aznn dax imɣarn s-walli s-ttin ikkan ibbukḍ, inin-as: Nga-n sik Rbbi a-ur-tskarkst. Nssn ɣwan nis iffuɣ aɣaras n-Rbbi. Isawl ntta yini-asn: Ur ssinx nis iffuɣ aɣaras niɣd uhu. Taɣawsa-yad ad-ssnx: kkix-ttin bbukḍx, imma ɣilad ha-yi sfawx. Inin-as: Mad-ak-iskr? Mamnk a-irẓm alln-nk? Irar-asn: Nnix-awn-t yad ur sri-tsfldm. Max aylliɣ tram ad-tsfldm tis snat twal? Nis d-ula knni tram a-tgm imḥḍarn-ns? Rgmn-t ɣakudan, inin-as: Kiyyi a-igan amḥḍar-ns, imma nkni imḥḍarn n-Musa nga. Nssn nizd Rbbi a-isawaln s-Musa. Imma ɣwan ur-akkw-nssin mani zɣ-d-yucka. Isawl urgaz-lli yini-asn: Lɛjb aya, ur-tssinm mani zɣ-d-yucka, d-nttan irẓm alln-inu. Nssn nis ur-a-issflid Rbbi yan iffuɣn aɣaras-ns. Walaynni yan t-ittuqqarn ar-iskar ma-t-irḍan, nttan a-mmi-issflid Rbbi. Zɣ-isizwar n-ddunit ur-jjin nssfld f-kra n-yan irẓmn alln i-yan d-iluln ibbukḍ. Mrad is ur-d-yucki urgaz-an zɣ-Rbbi, ur-ra-iẓḍar a-iskr yat. Rarn-as: Kiyyi tɛmmrt s-ddnub zɣ-tlalit-nk, tirit ad-aɣ-tsslmadt nkkni. Ssufɣn-t ilmma zɣ-tgmmi n-tẓallit. Issfld Yasuɛ nis-t-ssufɣn. Yaf-t-in isqsa-t: Nis tumnt s-yiws n-bnadm? Irar-as-d: Ini-yi, a-sidi, manwa-t-igan bac a-srs-amnɣ. Yini-as Yasuɛ: Tẓrit-t yad, iga-t ɣwad srk isawaln. Irar-as-d: Ha-yi umnɣ, a-sidi. Iḍr f-ifaddn zɣ-lguddam-ns. Izayd Yasuɛ yini-asn: Uckiɣ-d s-ddunit ad-bḍux afulki d-lxcant, ad-isfiwn ibukaḍn, bbukḍn ɣwilli sfawnin. Isawl dax Yasuɛ s-mddn, yini-asn: Nkkin a-igan tifawt n-ddunit. Wanna didi ittmunun rad-as-tili tifawt n-tudrt. Ur-ra-sar iftu ɣ-tillas.